Elóm barik ne náki doulot barik? Elóm barik. Mató na bái? Duniyar maze elóm hoó de yián beci boro jinis. Tamam duniyar manúc bóle beggún mora. Elómdar zun asé bóle ziyañta. Manúc beggún ki ze? Elóm nai de manúc íba loi mora, kobor zai de íba loi sim ne náki kua gore? Nomato ke? Kobor or maze asé de íba loi de, elóm nai de íba loi ki? Ebbe dhoilla eri óto de. Bec kom asé né? Nai. Ineri Bormi summaye hoó de, faiya masjid tuzi ne masjid Kaba ne tuzi. Elóm nai de manúc íba loi, beil nai de duniyai loi, hodhoilla? Nomate. Iya Bangladecor maze beil asé né? Nomate. Iya asé né beil? Nai de andár ne for? Andár óile mottor fuk zuk abbissu neeli aiye né? Nomate. Bái o dustó ar buzurgó, faiya masjid tuzi ne masjid Kaba ne tuzi. Elóm nai de manúc íba loi, beil nai de duniyai loi dhoilla. Beil no táile duniya zen andár, elóm nai de manúc íbar dil andár ne for? Ze? Andár or maze ki neele ói? Fuk zuk neele, abbissu neele, sur dhahait neele, thík né bethík? Zar bútore elóm nai, íte sur bonibo, íte dhahait bonibo, íte kidnap goribo, íte báiyore báiye zulum goribo, íte báiye bóinore miras no dibo. Ki no táile? Elóm no táile. Ki no táile? Elóm no táile, faiya masjid tuzi ne masjid Kaba ne tuzi. Elóm nai de manúc íba loi, beil nai de duniyai loi, hodhoilla? Mató na bái? Hodhoilla. Elóm nai de manúc íba, bái o dustó ar buzurgó, andár ne for? Elóm asé de fua íba, sokka kelai kelai boói táibo né náki nomaz foribo? Hé? Elóm asé de fua íba, 1xBet ot thiañ maribo né? Mató na, 1xBet ot thiañ mari honikka faiye de asé né? Nomate. Ín onora no sino, 1xBet hoddin. Ín hoicce bandi sini de, 1xBet. Ín añí ere lekí rakíya. Beci duk gorí loi de añí. 1xBet. Mari ere honikka faida asé né? Ze? Nofa de yián buzíyore, elóm foijjé de fua zibá asé íbaye, ebbar maijjé 1 lak dóro, nofa. Arbar maijjé nofa, arbar maijjé nofa. Sodduta akring or maijjé tar maribo né? Mató na ze? Foila bar maijjé nofai bera, dusra bar maijjé nofai, thati akring or maijjé nofai, abbar ó mari dile añí fool no né. Eñ hoi firi aibo né no aibo? Elóm nai diti ka? Faiyom falla hoi mari. No buzo Allah de. Mara roiye. Maitte maitte thiañ bekkún arai. No buzo Allah de. E goro de nedi roiye. Goro de ki roiye? Kiya nedi roiye de? Íte thiañ zettóu bekkún arai belaiye. Ere duan mai thiañ na bade duan na guai nai. Fan biyari bade 1500, suwari biyari bade 3500, gusso biyari bade 9500, no buzo, kesa mas biyari bade 18500. Ene ene duainna óile ki kúzibo buli? Thiañ kúzibo buli, góror maze biyaram no óileyo, biyaram óiye bangori ki roiye? Neri táikke. Etolla 1xBet or nam añí ekkán di. Ona fúniba né? Nama toka. 1xBet no iba, 1xNet. 1xBet no, 1xNet. Itare iba ki gori felaiye? Nerai felaiye. Fol ne gom? Mato na ze. Fol ne gom? Ebbar no fai zodi dun thiañ arai felai dóile fol no ne? Fol ne gom ze? Mato na bái. Elómdar fuainde honodin ilam goribo ne? Goribo ne? Etolla bái o dustar buzurgo, duniyar maze doulot barik ne elóm barik? Ki barik? Elóm barik kiyá hoó faron né? Ke sóbaiya. مال دولت کی حفاظت لوگوں کرتے بے شمار۔ خود علم ہوتا ہے نگہبان عالم کے بے کنار۔ Ke sóbaiya. Só sombotti zin asé, inore thala mara fore né? Onar to ekka ekka kiyal diya foribo. Suna, rufa, tiya, foisa, don, doulot, zin asé, inore hefazot gora fore né? Fore. Mato na ze? Fore. Boli aijja marketor maze kuti kuti, lokko lokko tiyar mal asé din, e dure tiri aise naki tala maijje? Tala maijje. Ki nibo buli? Sure? Sure nizaibo buli tala mara fore, abar nait di dilla kiyó diya fore? Nait di dilla manúicore fara uggwá diya fore, soidar uggwá diya fore, thík né? Thík. Namato. Thík. Moloi sábor de no buzó? Muhaddes sáb, mufti sáb, abed sáb, BA, MA, BSc, MSc, MBBS, LLB, PhD, nuclear PhD digiri loiyé dé mar sáb ólore, moloi sáb ólore, honodin tala mara foijjé né? Mar sábor elóm intar goi diya ekká tala masai. Foijjé né? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, malore hefazot gora fore, elóme maincóre hefazot gore. Thík na? Thík. Malore maincóttu hefazot gora fore, elóme ka? Thík na? Zein bonor maze bái o dustó ar buzurgó, elóm asé de fuaibáye. Honodin ma bafor biyadobi goribo né? Nogoribo. Ustador biyadobi goribo né? Nogoribo. Goribo né? Nogoribo. Maincor muúntu sokka kelaibo né? Nokelaibo. Kelaileyó ustad óle, ma baf óle, no dehe ban kelaibo né? Dehe ban kelaibo. No dehe ban kelaibo. Tóile kiyé goijjé dé hefazot? Elóme. Hé? Elóme. Kiyé? Elóme. خود علم ہوتا ہے نگہبان عالم کے بے کنار۔ Ó banda, tor malore tottú nait di di goriballa soidar di hefazot gora forer, tala mara forer, malolla hodin duk gora forer, kintu zano yare elóme mar sábore hefazot goijjé dé no na? Eén uggúa nohó. Tui zaito hoódde iriyo bazi, añár elóme to añáre zaito nohór. Hoóne? Eilla kuti kuti nái waz diya? Bái o dustó ar buzurgó. Eén soóze. Biya gorí uicót zoutuk lor. Biya gorí uicót ki lor? Zoutuk sura nalé la. Há? Zoutuk sura accónor bamalu piyómi suyi metta ací lassong. Sedena ací lassong. Órottú mana diyé dé adiya. Í mana de de náki kúci de de ná bola duri de de? Hé? Zoutuk jaiz ne nazaiz? Ín elómdar fuainde loibo né? Loibo? Loibo né? Sódiya foijjé dune lodde, وہ علم نہیں ہے۔ Íte í fonná foijjé din elóm no. Fonná foijjé din ki no ze? Elóm no. Elóm no. Etolla lodde. Tóile bái, lamba ói zaibo hotá, kiyá soóze? Elóm hodin barik ne náki doulot barik? Elóm barik. Mato na bái? Kiyá ek nombórot hoilam de, elóme maincóre ki gore? Hefazot gore. Mal doulotore maincóttu ki gora fore? Ek. Dui nombórot soóze. Só sombotti hodin borat goille home ne bare? Mato na ze? Ze? Añáttu tiañ 10,000 accíl. Añí fua dhoóñr gúare 1,000, maijja gúare 1,000, tin nombor gúare 1,000, sair nombor gúare 1,000 di félaiyi, 10,000-ottu. Iye ho házar giyói? 4,000 giyói. 12,000 óibo náki 6,000 óibo de? Hoimmé ne baijjé? Ze? Elóm, doulot hodin borat goille, toksim goille homi zagói, kintu elóm hodin borat goille bare ne home? Bare. Ze? Bare. Bazi elóm zodi borat goille homi zaito buli, tuáñrar fonná forat diccé, ó siyaji mastor Soidul Islam sáb. Mastor Abul Alom sáb, no buzó, aró ze bái ene eçé asé, mastor sáb ol, ítara tuáñra aijja 3-4 bosór fonná foraidde, uçó, fonná foraite foraite beggín tuáñra eçé faraibá, tui ki arekka de sai? Furai giyói né? Amato. Ze? No fura. Elóm borat goille bare né home? Ze? Dul buro óile dan beci añçe né hom añçe? Tuáñra no dekó dul. Kintu añára dekí de. Dul buro óile ki beci añçe? Dan. Fonná foraite foraite zeto buro óibo, eto baribo né naki knowledge, attu aiccú, experience baribo né homibo? Ze? Añí hoi di no buzó bolla. No buzó bolla. Zeto buro óibo, eto baribo. Zodi elóm foraile zodi furai zaito buli, no buzó bolla ze. Bura bura mori zaiba tu, tabar sagiri to tu mai to zaibo tu. Adda. Ar boraite boraite ar ki neki furai giyé, abbar de sai. En gua fore na? Há? Zeto buro, eto bare né home ze? Ki? Dul buro óile ki beci añçe? Fonná maze buro óile beci attu aiccú bare, experience bare, knowledge bare. Tóile elom bari giyé né doulot bari giyé? Mato na bái? Elom bari. Yar fore doulot hodin táke né naki furai zagói? Al malu gadin waraye. Allahu Akbar. Mal bole zuaror faní, kiyór faní? Zuaror faní. Zuaror faní sino né? No dekó? Ere kemfot zuaror faní to forai felai de. Bái o dustó ar buzurgó, zuar aái bade bára ó né naki? Zuar aái táke. Há? Zuar aái bade zen abar bára ó. Mal aái bade yó abar za cúru dóribo, za cúru dóribo. Buzái faijjí né, no buzó? یہ تمہاری مال و دولت یا تیرے شاہی محل، یا تو اس کو چھوڑ دے گا یا تجھے چھوڑے گا وہ۔ সয়-সম্পত্তি থাকবে না, ختم ہو جانے والی ہے, furai zaibo goi. Kintu añár elom ziyán asé yían honikka loi zai faribo né? Mato na ze? Honikka loi zai faribo né? Faiya cúe u. Bekkín añáre wad dibo né? Tuáñra e hoiyó na, faiya cúe u lu makku. Ene, elom hó de ibá eggúa cúnar dhim. Ibá kiyór dhim? Cúnar dhim. Cúnar dhim. Dhim hoilé sino né? Andá ri, andá edá dhim ói giyói. Andá edá, ron edá, iyóre rucon ói giyói. Bera edá bendi ói giyói. Bái o dustó, faiya cúe u, elom hó de ibá kiyór andá? Mato na ze, cúnar andá honikka sur gorí no fare, fare né? Há? Folanar ot goli bole, abar azi bekkín loi giyói. No buzó? Tiañ e loi giyói, cúna yó loi giyói, rufa yó loi giyói, deci yó loi giyói, niti niti hode ges sula baddú loi giyói. Bekkín loi giyói, hoó de asé, mastor sábor elom loi zai giyói, faijjé né? Faijjé né? Faijjé né? Faijjé né? Bái o dustó, iye elom. Etolla aró hoi onoráre, elom hó de yían nobi ólor miras. Mal doulot Nomrud edde Haman, Coddad, Feruinnar, Karunnar miras. Thík na bethík? Mal har miras? Karunnar miras, Nomruddar miras. Elom har miras? Mato na ze? Har miras? Allah Rabbul Alamine añárar nobi themendo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore Allah e duniyar maze elom loi fathaiye né, doulot loi fathaiye? Foila cúrur maze Allah nobire elom diye né naki doulot diye? Bái o dustó ar buzurgó, themendo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Baitullattu ek kuna loiyóre 2 mail 2.5 mail baade zai eggúa far asé, ibare hoóde Jobole Nur. Jobole Nuror maze eggúa gañra asé, ibare hoóde Gare Hera. Gare Herar maze nobi etekaf loito. Ere Jibril aiyóre nobire siban mari, elóm gólai diyé de né náki doulot gólai diyé de? Ar wake ín hoilé gura 2-3 gónta zaibo, tola nohoóidde. Baiththá hotá, Jibril aiyóre siban mari nobire elóm diyé de né doulot diyé de? Foila cúrot ki hoiyé? Ikra. Ikra. Ikra ibá amoror siga hoó, Arobi gramar hísabe. Nobuzó? Ikra mani for tu, for. Fottí hoddin elóm né doulot? Doulot óile ki lo, en hoibó de. En noó né? Yar nobire Allah hoódde ki? Mató na ze, for né náki lo? Tóile fottí hoóide óile elóm diyé de náki doulot diyé de? Tóile ze nobire foila cúror maze Allah ki loi fathaiyé? Elóm barik né náki doulot barik? Eilla elóm noforaiyóre nizor fuare miçá baner de, nobuzó Allah. Miçá baner de, museum loiyóre fanor duanot bua gorai diyó de baf. Nobuzó? Thiring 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 maze de, bel eggúa loi ice cream besai diyó de baf. Añí beinna mozar tintu wazottu zai diya. Eilla eilla gura gura fuain. Ice cream loi de ódun ki feti nai ma? Ó loi zagói. Eda haiyé din na duizonore. Toh, ekzone fusálai de, "Tui bar ma hoçiyar?" Hoóde, "Añí muruk tomor." Ar ekzone fusálai de, "Tui hoçiyar?" Hoóde, "Añí Nondalir." "Tuáñrattu ma baf asé né?" Hoóde, "Asé." "Tuáñrar ma bafe tuáñrare fonná no de né ki?" Hoóde, "Huzur, no de." Bái o dustó, fuainore fonná no diyóre, duniyar hás karbarot lagai di hótom gorí feló de, bouwa piyasí goró de. Fuainor zindigi borbad di feló de, ma bafollé. Duniyar maze elómor dhoilla fuain kiyó nái. Elómor dhoilla fuain kissú nái. Tolla waz furai de bálla. Tui nasta kele eri alo tui. Eilla no fare. Maincóttu ikká sók zaibo. Bái o dustó ar buzurgó, hotá fisé aibó. Elóm barik né doulot barik? Elóm barik. Ze? Elóm barik. Elóm hoóde lofzó ibár maze ikká soó. Elóm hoóde lofzó ibá Arobi maze ain lam mim elóm. Ain lam mim elóm. Hoó lofzó? Tinnwá. Eggúa ain, eggúa lam, ar eggúa mim. Tinnwár maze bóle tinnwá lofzó asé. Tinnwánor maze tinnwán hotá asé. Ain mani bóle enayoti ilahi. Fonná foitté bóle fua zibáye fonná forer, fua ibár uore Allar rahámot táa foribó, fonná foitté. Fua ibáye fonná foitté ki táa foribó? Allar rahámot táa foribó. Fua honnúare Allaye rahámot goríbou. Ze fua maa bafor hotá mane, ustador hotá mane, ibár uore Allar rahámot aibó náki? Maa bafor ustador beyadobi goré de ibár uore rahámot aibó. Maa bafor ustador hotá mane de ibár uore rahámot aibó. Maa bafor hotá mana foribó, Allar hókum mutabek sola foribó. Buijjó né, hona buzé? Añí fonná foridde fuattú, añí fonná faite, añár bútore ek nombor maze Allar rahámot táa foribó. Ki táa foribó? Allar rahámot táa aiccé. Bái o dustó ar buzurgó, añár sul haça óite théngor nok haça foijjonto Allar hókum nobir torika loi ówa foribó náki uldha ówa foribó? Añár sul ín zodi nobir torika loi no haçi de óile añár uore Húdar rahámot óibo náki? Azab óibo. Mató na ze, ze fuaye sul fuañr no añçe, sul nobir torika loi no añçe, fua íbar uore Allar rahmot aibo né? Mató na ze. Tóile hísabe Allar rahmot aite Allar hókum kiyór torika loi sola foribo? Nobir torika loi sola foribo. Hás gorí fua íbar bóle ahlak beci gom ówa foribo. Ahlak hoddé beci dhoóñr jinis. Buijjó né bái? Onorá bekkúne moloi ólottú bicí fúinno de né wazot. Burá maiyafua uggúa, kutuni buri, 80 90 bosór dilla buri uggúa, nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam olla buli tái no fari decóttu dárgoi. Maámmoidda fua uggúa uçíyore hoódde boddinna dórmore bura bála hoódde, hítar decóttu dóno táikkum aré uoi dárgoi. Nobuzó bálla. Daite dárgoi de maiyafua ibá hossor gattí buska bañdí no dárgoi né. Zaite zaite hoddúr zaiba de, maiyafua ibáttu muúntu óñfara forer. Ki fara forer? Ebela 80 90 bosór buri óiye de maiyafua ibá gattí buska loi óñfara faribo né? Yíantu Muhammod sallallahu alaihi wasallam fori giyé muúntu. Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó dhoómma, ó hálamma, one gattí loi farai no farodde niki? Ittar one diyai onor gattí fargai di" buli hoi, añárar nobiye gattí fargorai diye. Gattí fargai di baade gattí ókkole eri abar Rosul aiyóre maiyafuar át dóri fargorai diye. Toi maiyafua ibáye hoódde, "Ó baázi, tui añáre en musibotor ottu maiyar rahám goillí de, añáre basai loilí de, tui honnúa?" Ettór mazé Rosule hoódde, "Ó hálamma, ó maiya, ze Muhammodor dhore tui dhórgoi, Muhammod ibá eri, zar dhore dhárgoi, ibáye bái o dustó ar buzurgó." Hotá buzá foribo de nottú, zibár dhore dhárgoi, ibáye, nobuzó bálla, basai loiye né náki théli diye? Mató na ze, iye hé nobi ki ahlak. Ettór mazé buriye hoódde, "Ó baázi, tui no ki bála manúic, toré kene maincé hóraf buli hoór?" E hoói, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nobir átor mazé kolima fori ki ói giyé goi? Musolman ói giyé goi. Maiyafua ibá musolman ói giyé de. Nobir ahlak deki musolman ói né ki nobir dhore musolman óiye? Hé? Etolla اسلام خوبی سے پھیلا ہے، نہ تلوار کی زور سے۔ Islam dórmo Mokka Modinattún belgóre de Fiji óite belgóre de Brazil foijjonto, North Korea, South Korea foijjonto, sára duniyar kuna kuna Islam dórmo yián aiccé de, larái loi no, bola zuri no. Islam dórmo yián añára foijjonto foóñicce de, nobiye de sáhaba ókkolor ahlak loi foóñicce de. Misá no za bái? Ki loi foóñicce de bái? Ahlak loi foóñicce de. Añárar ahlak aziya gom né hóraf? Mató na bái? Hé? Hás gorí student, college enol. Bái o dustó, ikká só bái. Ehón sailam de. Añára foijjonto Islam dórmo larái loi foóñicce né náki jihad loi foóñicce né náki ahlak loi foóñicce? Mató na bái? Ki loi foóñicce de bái? Etolla añárar student ókkolor, añárar foriya fuain ókkolor, añárar Arkanor mozlum ókkolor ahlak beci gom ówa foribo náki ekka ekka gom ówa foribo? Añárare deki, bái o dustó ar buzurgó, ar zonottún bála, bála asoron lowa foribo né náki bura asoron lowa foribo? Bála asoron lowa foribo náki bura asoron lowa foribo? Iín bóle musolman. En no hoó foribo. Toi añár uore Húdar rahámot aibo. Bái o dustó, eddúr hotá buzó báiya. Waz ekkán aijja lamba óibo, onottú fúna foribo. Añár tobiyot eddúr thík nái. Toi onorár onorár ikká saái, añí duk gorí hoibólla saáir, onorá fúnibólla toiyar asó né? Kiyamotor maçór maze ikká soó. Añárá zedún duniyar maze añára bála bura ham gorír, iín bekkín Allaye mafibó né no mafibó? Mató na bái. Hotá buzáite ekka beci duk óiye. Mafite jinis ián deha foribó to. Mató na bái. Malu an foribó na? Tui iínore aró zodi juhár hoó, Sáñs fora foribó onórattu. Fizik, kemistri, ruba beda, dadu beda fora foribó. Aró zodi juhár buzíte no buzó, iín kengóri buzáitam añí? Mafite suge deha za foribó. Añára nomaz forir de iínor suwab suge deha zar né? Mató na. Ián suge deha zar né? Mafi faribó. Añí hotá hoi neli zar goi deha zar né? Te kengóri mafibó? Añára ze bála bura ham gorír iín kiyamotor maçot Allah mafibó hoité, faldar maze tuli mafibó hoité, inila malor dhól ila dahá zade ila juhár uán goribó na, aró zore kengóri mafibó? Iánor maze onorare baiththa juwab di, Allah Robbul Alamine añára ze bála bura amol gorír, iínore Allah kiyamotor maçor maze juhár banai dibó, ella thal banai dibó. Hotá buzá faijjó né no buzá? Ki banai dibó? Mafi fare de illa sókkolot gorí dibó Allaye. Hotá buzá faijjó né? Ede bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze falda loi Allah mafibó de ede. Nomaz, ruza, zokat, hoj, forda, toblig, elóm, amol, bekkín mafibó. Mafibó de ede bekkínottú baré faldar maze bari óibo de bóle ki jinis hoói faro ni? Nomaz beci bari óibo de no, ruza beci bari óibo de no, zokat beci bari óibo de no, hoj beci bari óibo de no, maiyafuaindor forda, maiyafuaindor cúamir etaat bari óibo de no. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, kiyamotor maçor maze bekkúnottú baré faldar maze bari óibo de, boro óibo de, maincór bóle bála ahalak. Ki ahalak? Bála ahalak. Kiyamotor maçor faldar maze beci bari óibo né fatol óibo? Bari óibo. Bari óibo de óile jonnotot zaiba né jahannamot zaiba? Jonnotot zaiba. Etolla añárar ahalakore bála gora foribó né bura gora foribó? Añár hotáttun, añár lorasorattú, uçá-buçattún, solafirattún arek báiyottú duk no fa foribó. Arek báiyottú ki no fa foribó? Duk no fa foribó. Bái o dustó ar buzurgó, añárar sáttoro fuain ziín asé, iínor solafirattú ustadottú duk no fa foribó. Añárar bibi ain ziín asé, iínottún solafirar maze, hotábattar maze, uçá-buçar maze, cúamittú duk no fa foribó. Yar maiyafuaindottú morotfuainde cúk far né duk far? Hotá fisé aibó, lamba ódde ekká. Hotá buzá faijjí né bái? Etolla añí onorare nigún cúk hoó de, ekkána ekkána ejmali toror goni didde baiththá baiththá gorí. Etolla bái o dustó ar buzurgó, zar ahalak bála, fua íbar uore Húdar rahámot aibó né no aibó? E rahámot aibolla ki bála ówa foribó? Ahalak bála ówa foribó. Ahalak bála ódde óile elóm maze howa horof? Mato na bái, howa horof? Ek nombor maze ki? Ain. Ain hoó de íba elómor ain íba. Ain mani ki hoilam? Enayote ilahi. Allar rahámot aá foribó. Allar rahámot kar uore aibó? Ze fuar ki bála? Ahlak bála. Fua íbar uore ki aibó? Allar rahámot aibó. Ei zabar ahlakore bála gora foribó né bura gora foribó? Yar fuaindor ahlak gom né keén hoó de? Hé? Zetón ustador muntu asé, etón ebbe isam asé, lesturi háni zane man. Fonnáttú zetón neli giyói mottór teikká wá diyé mela, kitab fún diyé mela uikká wá, baade sullín fissá ekká firai, tel no táile sép di añsuri. Tel no táile ki di añsuri? Sép di añsuri. Yarfun hanot di, baibu, Realme, Oppo, Samsung, iPhone atót loiyére Mera Miya, Ulda Miya, Cúna Miya, Idris Miyar nathok saá zai. Moloi sáb muntu fúleyó salam nogoré, ustad muntu fúleyó salam nogoré. Edin ustad ugói goi fogói, salam talam to nogoré. Fañt fañt longi mata mobail sai sai zargói. Ite zoti fiddi giyói. Añáre hoódde íba añár cágirottu asé. Te cágirottu ítare salam nógore de. Hoódde hoóidde re, mane cágirottu hoilla deikká no bazi. Ki nógore de bóle? Hare nógore de salam? Mató na de. Ze fua ustadore salam nógore, íte ma babore goríbo né? Farillare goríbo né? Tóile ítar ahalak bála né bura? Hé? Ahalak bála ówa foribó. Ahalak zodi bura óile bái, dustó, buzurgó, ítar dam nái. Hotá buzá faijjó né, no buzá? No buzá fálla bái. Etolla elomor foila horof ki hoilam? Ain. Ain mani ki hoilam? Allar rahamot. Lam, dui nombor mani ki? Lam. Lam mani bóle ki hoibar ni? Lutfe ustad. Fua ziba fonna forer, fua ibattu ustador meherbani táa foribó. Ustador ador doiya fua ibar, ustador dilor maze fua ibattu goli fara foribó. Ze fuare ustade dei no fare, biccác goró, añí nizor sóge deikké, añár bái tarar bái enole deikké de óibo. Allar kosom, nizor sóge deikké, honora dene bane aza añí no óiyom. En fua, en fua, en fua, en fua. Íte jinor dhul gom fonnat. Kintu atikka edin motor dasa, ítar zibonor maze edin ustad loi biyadobi goijjé. Bongori aibno goijjé, ingori ustad uggware kola dujjé. Ustade boddua e no de bóle, kintu fori giyói. Ítare dekí de añára moloi ói baade honodin hono moktobor hañsa loi no fa, no fa, jinor dhul fonnat gom fua. Fottó basar maze basa zun gontu nelaitó de fua. No buzá fálla de, héilla fua moktobor hañsa loi no fa, no fa. Gom nikka gua bout no fa, rari biri zer fua uggua anil, fua dui óiba ítare felai de yoi. No buzá fálla de, óite, bái o dustó, moribar somot ek kolima dua nosib no. Etolla, شکایت کند هر که استاد را، گرفتار باشد بلا چار را. Ze fua bóle ustador biyadobi goribo, fua iba sairgán mosibotot foribo. Hoán? Hoán mosibotot foribo? Ek nomboror maze, یکی آنکه علمش فراموش شود، دگر تنگ روزی به دنیا شود. Íte zedin fonna foribo, forgin fora zaibo goi. Ek nombor mosibot. Ze ustador biyadobi goribo, íte zedin fonna foribo, bekkín ki zaibo ze? Fora zaibo. No mato? Fora zaibo. ကျွန်တော်၏ အကြောင်း။ ကျွန်တော်၏ အမည် မောင်လှ ဖြစ်ပါသည်။ ကျွန်တော်မှာ အစ်ကိုတစ်ယောက် အစ်မတစ်ယောက် ရှိပါသည်။ No buzó? Ói rat bóri yad goijjé, bena odorot samu pray goitte óile de forai. Rat bóri yad gorí forai giyói. CAT cat, COW cow, UMBRELLA, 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 kúb yad goijjé. Ore emtana samu bi pray goitte goille dere UMBR, UMBR, fora ki? Nuaiye, kiya? Tui har biyadobi goijjos? Ustador biyadobi. Ustador biyadobi goille fonna fora zaibo goi. Dui nomboror maze zai ere ze fua ustador biyadobi goribo, ítille se bidil no faibo. Háitole íte duk faibo. Tin nomboror maze suwam age sog sob mira jawa. Tin nomboror maze buzurg ókkole formade manúic íba juan hale mori zaibo goi. Sair nomboror ze shaharum beiman rawa tazja. Sair nomboror maze manúic íbattu beiman ói ere duniyattu zaga foribo. Ustador biyadobi goille hoán musibot? Sairgán musibot. Mato na ze? Sairgán musibot. Hoán musibot? Sairgán. Sairgán musibot. Ek nomboror maze ki fora zaibo goi? Elom fora zaibo. Añí tuáñrattu beinna azir loiyum, iskul bondottu. Beinna azir loiyum. Ustador biyadobi goille hoán musibot? Sairgán musibot. Ek nomboror maze ki fora zaibo goi? Elom fora zaibo. Dui nomboror maze? Rizik tóng ói zaiboi. Rizik? Tin nomboror maze juan hale mori zaiboi. Sair nomboror maze iman loi duniyattu zai no faribo. Etolla ustad hoó de ibá duniyalla boro doulot né cóñço doulot? Duniyar maze bóle tinnúa baf asé, hoówa baf? Biyai de ibáyo baf, biya gorai de ór zibá asé ibáyo baf, tuáñre fonná forai de ibáyo baf. من ولدك، من زوجك، من علمك. Ó student ól, aziz soriya fuain ól, beci cúndor gorí fúniba, cúndor gorí fúniba. Aijja bade óito fare cáyod tar fúnibar mouka no óibo. Etolla fúni lo, من ولدك, zibáye tuáñre biyaiyé ibáyo baf. من زوجك, tuáñre biya gorai diyé de zibá bibi asé, bibir baf asé de ibáyo baf. Ór eri, ór baf. من علمك, tuáñre zibá háram hálal cíkaiyé, ibáyo baf. Ibá honnúa? Ustad. Tinú bafór bútore honnúa boro? وخير الآباء من علمك. Ókkolottún baré beci bála baf bóle honnúa hoói faroní? Zibá tuáñre fonná foraiyé, ibá óilde bála baf. Thík né bethík? Thík. Biyai diyé de bafire, biya gorai diyé de ór ere, kintu háram hálal, jayez nazayez, gom hóraf cíkai de ibá honnúa? Ustad. Ustad. Zuhuror nomaz sair rakát cíkai de hone? Ustad. Mato? Ustad. Asóror nomaz hoó rakát? No matibá? Hoó. Mato na? Foroz san, foroz san hoó de, foroz. Hé, foroz san hoó. Asóror nomaz hoó rakát foroz? Mogoribor nomaz hoó rakát foroz? Tin rakát foroz. Iín hone hoiyé de? Babaye hoiyé né? Baba hoiyé de to Allah za. Baba hoiyé de zala suñi za, baba hoiyé de ice cream bes goi, baba hoiyé de fan bes goi. Ustade hoó de fonnát no zas. Hoó de Allah bái, hoó de ustad buzurg. Ó bái, behétor baf honnúa? Ustad. Behétor baf honnúa? Ustad. Etolla ustador ki no goríba? Elóm maze hoówa lofzó hoilam? Ain? Mim. Ain mani ki hoilam? Allar rahmot. Lam mani ki hoilam? Ustador meherbani. Mim mani ki? Hoó de mim mani mehénnot. Elómolla bóle beci beci mehénnot gorá foribó. Elómolla ki gorá foribó? Yá mehénnot hoton goré de. Ustador muntu zeton asé eton. Kúb fore. Goré de, Allah billa fizik kemistri lekem beha beçaya. Tó goi bad de. Lo. Ehón neillo. Zai. Boiyar mikká zaga loi boi. Solo. Ar solo, faille duicó fañs lo. Fizik, kemistri eri, fizik, kemistri eri, tanja, angle, memada, potowi, tammain, nobul Allah, sippeng eri, sakka kelai tui giyó goi dile, mehénnot goijjó naki no goró? No goró dile, fonná faiba na? Há? Etolla, علم را هرگز نیابی تا نداری شش خصال، حرص کوته، فهم کامل، جمعیت در کل حال. لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. لفظ را تحقیق خوانی تا، خدمت استاد باید هم سبق خوانی مدام. لفظ را تحقیق خوانی تا شوی مرد کمال. Duniyar maze bóle elóm baite fañs san, sówan jinis táka foribo. Elóm baite howan jinis táka foribo? Mato na bái. ألا لا تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان. ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Elóm baite ekka fonná dile mikká fuayo ba foribo. Bazo fuain hoddún asé din, no buzó falla de. ANT ant, APPLE apple, ARO arrow, APPLE apple, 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 apple. 100 bar hoileyo, ede apple, apple goré. Ede fonná faibo na? Mato na ze? CT cat hoile de CT sent hoó. Fonná faibo na? No buzé de, illa hoddún fuain asé. Nobuzó? Abu Sattar, Mori Sattar, fonná bará dóri futala zaiyo. Bade fuaindóre ustad óile en hoó, ma baforé dhaiyóre, tuáñr fua ibáre duan gorá dógoi. Ita abu sini faribó. En hoó né náki nohoó de? Éilla hudum buta de Allar mi itar zen abza no de diri. Fonná yad aine bar de. Alla hudum foinné ne? Éilla foin de fonná no faibo. Fonná foitte kissú ayo foribo. Kissú nale goré dilla wa foribo. No bata hoó de. Za. Ar kissú, hirsun, elomolla lalsi tá foribo. Iya, elomolla lalsi náki sokka kélar lalsi? Elomolla lalsi náki wan es bedor lalsi? Elomolla lalsi náki Maldini sentarlla lalsi? Baba, Allah billa tañlla fonná no diyo. Hodar kosóm si bolo kuttu folnar fua aijjé de, Maldini sentarlla lalla, sunar uñdul zolzola doba, añáre zul dile di, aram otto no zaiyo ma. Maldini, MCT, Ma City. Nobuzó? Fentalla fonná borot de. Fenta de, MCT, MCT lalsi guli no óibo. Kiyór lalsi tá foribo? Elomolla lalsi goitte goitte bole bilai dhulwa foribo. Kiyór dhulwa foribo? Bilai dhulwa foribo. Bilai sino né? Hoilla, bilaiye bát háibar somot de girostor dhákottu zaiyóre miong, miong, miong goré né. Giroste zodi tába mare, abbar ó dhákottu zai miong hoó né. E dhákottu tába maijjé ar muúntu zaiyóre miong hoó né. Hé? Bilaiye zen zeton duwa hái no fare, eton miong, miong gorát táke. Tuáñttú no fonná foribar somot de ustador muúntu zai bilai bana foribo. Uzur, añáttu lobzaiba nuair diya. Hé, ikká zabra lati mane añáttu somot nai. En hoile ó dhákottu uzur iba nuair diya. Hé, añáttu somot nai hoiye de na. Uzur kengori ba zai, onar fot dóri zai. En hoi bilai dhulwa zeton foijjonto tuñí appain iba ciki no faro, sabjek iba ciki no faro, eton foijjonto ustadore eni no diba, fonnalla lalsi goró. Duniyar lalsi no, kiyór lalsi? Fonnar lalsi tá foribo, iya to ayacir lalsi. Nobuzó bálla de, hala jakin, hala fen, hala sentar fail ói giyói, furai giyói, suçe, buçe, kuçe. Amerikar president Donald Trumpor báifut plane ot tulai mehman. Haram saile óito. Héngori fonná borot de, no fabi. Fonnalla lalsi gorá foribo. Howan jinis tá foribo fonnalla? Howan? Ek nombor ma fonná aiyé dilla wa foribo, dui nombor ma lalsi gorá foribo. ذكاء وحرص واصطبار. Ekkana sobor gorá foribo. Ki? Engor moto bazi fen nai. No táile yó sobor gorá foribo, bazi uzure beci mare de. Allah billa añára seragiri enke mare. Marile ekka sobor gorá foribo. Sobor gorá foribo, baiththá gori modon mare, sobor gorá foribo. وبلغة, ar kissú fonnalla hóssa bissá yó tá foribo. Ebbe beci gorib maincór fuain óile yó fonná fori no fariba. Éilla gorib manúc no, ere fonná boi kini di no fare de, kitab kini di no fare de, éilla gorib asé na? Ebbe nai de óile no faribo deri. Yá hoám faiyó, sairgán baiththá gori hoó de. Fañs nombor de وإرشاد أستاذ. Fañs nomborot zai ustador meherbani tá foribo. Só nomborot zaiyóre وطول زمان, lamba ekkán somoy haça foribo. Nobuzó? Yá fonná fore fore kelas 8 ot dur giyé, ite ain azadre dari diyan dinan dekí. Ki hoón dinan dekí? Dari diyan dinan dekí, inni keu rittú dekí. Mazare me maza foribo sudi de harmful dekí. Buijjó né, no bái? Ede fonná fori somot harmful, napful in dekí. In dekí, ó nari uçó. Me mazaibe dur guna gottá, aijja kelas 8, yar bade 9, yar bade 10, yar bade 11, yar bade 12, yar bade 13, yar bade 14. Ó, aijja 14 bosór ma fonná fora, in Allah no açibo, bad de. Hé, ó, fonná bad di, hé, 2-4 bosór, 5 bosór, 8 bosór, kengori fonná foijjé ma, ó, C bolokot zai, 53439361. Afa, apni kemon asó? Kemon asó hoi zodi afare birai felaiyó de óile, fonná faiba né? Fonná lakka kiyó haça foribo? Somoy haça foribo, 1 bosór no, 2 bosór no. No buzó Allah de. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah ye nobi banai di gura hare naki sali surai? Mató na de. Nobire Allah elóm dito de 40 furai. Tuñí 10 bosór ma mastor ói zaito sódde, ma pinaimbo ko. Kissú cómoi haça foribo. Kiyá haça foribo? Cómoi zargói diba nuaibo, အချိန်နဲ့ ဒီရေသည် လူကို မစောင့်ပါ။ Thaim edde zuare maincólla ki no goribo? Mató na? Há? အချိန်နဲ့ ဒီရေသည် လူကို မစောင့်ပါ။ Thaim edde zuare maincólla boi no táibo. Onórare zuhór nuas kua baze? Mató na? Dergó baze. Dergó baze imam sáb nuaiye rat. Muazzin sábe górire hoó de, "E góri, tía, aijja imam sáb nuaiye." No buzó de ya? Dergó baijje rat zetó ki nuaiye? Imam sáb nuaiyé, muazzine zaiyóre hare hoó de, "E góri, tía, aijja ki nuaiye?" Imam sáb nuaiye hoi, góriye imam sábolla tíai táibo né? Há? Illa, añí zuar ókkole zaiyóre sur gorí. Hoçé? Bormá zaiyóre doriya far no fán na? Sur gorí Arkanot zairgói. Edún ma baf murubbi ókkole mana goijjé de sur há no zaiyó. Decot amon no, cánti no, no zaiyó. Ite zodi sur gorí zargói. Dana códori gorí bolla. Zargói de zuar aiyér. Ite hoó de zuaroré, "Hé zuar, ittá tía aike farai goi." Tía aibo né? No tía aibo de. Há? No tía aibo de. Zuare no tía, thaime no tía, inore Bormá adat hoiyé diri, အချိန်နဲ့ ဒီရေသည် လူကို မစောင့်ပါ။ Thaim edde zuare tuáñlla tía no táibo, ki hoilam de ó gura fuain ól. Tuáñr hayat zargói din, furai zargói din, tuáñlla tía no táibo. وصحتك قبل سقمك، وحياتك قبل موتك. Tuáñr hayat, mout aibar agottú hayatore golden chance buzó, cúnali mouka buzó. Faiyó de thaim maze fonná forilo. Foijjó meri boli ói boi no táikko, cómoi haçó. Allah añárare elómore dam dibálla toufik ata formok. Amin. Hontú aiccé de hotá, hotá beci dure táiye goi. Sáhaba keram ókkol Rosulottú waz fúinne de, waz fúniyóre tarár sókottú ki aigiyé goi? Faní aigiyé goi. Ar tarár dil namaz toka ze, kiyá? Itarattú zana mutabek mana accíl. Zana mutabek? Mana accíl. Elóm mutabek amol accíl. Ó student ól, college ól, hafez fuain ól, moloi fuain ól, ó cágirid fuain ól, onorare hotá nosiyot gorom. Zana mutabek manibálla cesta goró, elómore dam do, piyai suiu hoi duwa, suiu buziyóre, cúnar dim, cúnar anda hásil goríbálla cesta goró. Hoddinna furai zaibou de doulotor fisá no foijjó. Buzái faijjí né, no buzé? Sáhaba keram ókkole waz fúinne de, inor maze amol accíl né no accíl? Amol accíl, etolla tarár sókottú ki aiccé? E zobanar waz goróyar sókot faní nái. Ibá eklas ade waz goittó aiccé de noó. Waz gorí bade zaibar cómot mulot goríyore lefafa uggúa dibou de ibálla aiccé de. Waz fúinto aiccé de itará waz fúni zaibar cómot amor jus uggúa dibou de ibálla aiccé de. Waz fora de de ibáye bafottú biyaram óiye de, mainné de, yíanolla waz fora diyé de. Waz fora doiya, waz fúnoiya, waz hoiya, tin zonor dilor maze eklas nái de tolla. Waz fúniyóre sókottú faní no aiyé, waz fúniyóre amol gorá no aiyé, waz fúniyóre nomaz fora no aiyé, waz fúniyóre ar dilor halot no bodolé. Tolla Daktor Ekbale hoó de, واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق طبعی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گیا رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی۔ Duniyar maze bóle beci azan dóiya asé, kintu bóle Hozorot Belal duniyattú furai giyé goi. Hozorot Belal duniyattú ki giyé? Hozorot Belal azan dito de eklas accíl né no accíl de? Accíl de. Accíl na? Allahu Akbar. Hozorot Belale beci azan dito de, eklas sári dito de tolla. Hozorot Belalor azanor fúañti óinor maze firing foijjé, manúic nomaz foittó aitó. Aijja añárar zomanar muazzin ókkole azan dedde, azan fúniyóre manúic ókkol nomás foitto aiyér né? Kiyá no aiyér de, ki nái de tolla? Ekhlas nái de tolla. Ó muazzin sáb, ekhlas sáte azan do. Ó waaz kódde moloi sáb, ekhlas sáte waaz ko. Waaz fúnodde báiyain, waazoré ekhlas sáte fúno. Waaz fora dódde bái, ekhlas sáte dó. Ó nomás foradde bái, ekhlas sáte nomás foro. Aijja مسجدیں مرثیہ خواں ہیں کہ نمازی نہ رہے. Daktor Ekbale formadde, añárar mosjid ókkole bóle bilak dóri dóri hañder. Bilak dóri dóri ki gorer? Hañder. Ki hoór? خرب اللهم كما خربوني. Ó Allah, añí mosjidor dene bane manúic adunore tui dóngco gorí fela. Mosjide bilak dóri hañdi hañdi hoódde, hare? Hare? Mosjide bilak dóri hañdi hañdi Allaré hoilé Allaye fúnibo né? Kiyá? Mosjid hoódde yián bála zaga né bura zaga? Añár hoilla zara fua bafor adoijjare náki ducmon? Mató na ze? Hoilla zara fuaye ziyán hoó yián bafe fúne né? Hé? Hoilla zara fua adoijjare tolla bafe ziyán, fuaye ziyán hoó yián zen bafe fúne. خير الأماكن مساجدها. Bái o dustó ar buzurgó, duniyair maze zedún gór asé, fottek góror bútore bóle ókkolottu baré bála zaga óiye dé mosjid. Bála zaga mosjid de tolla, Allar de ibare de zaga mosjid de tolla. Mosjide bilak dóri hoilé Allaye fúnibo né no fúnibo? Mosjide bilak dóri hoódde Allaré, خرب اللهم كما خربوني. Allah, añí mosjidor dene bane manúic ókkolottú dóngco gorí fela. Kiyá? Itará mosjid bani bade nomás foitto no aiyé. Mosjide bilak dóri hañder, Allaré hoódde. Yián nomás foitto zai né añára? Zai. Zaidde añára tóka bilak dóri hañder. Yiánor juab dedde Daktor Ekbale, nomás foitto gile no óibo. Allar dore nomás foitto za foribo. Har dore za foribo? Allar dore. Zibare Arabi maze hucu huzu hoó. Hucu huzu, Allar dor dilot rakí ki gora foribo? Nomás fora foribo. Yara Allar dor dilot rakí nomás foitto zaide náki hañdito zaide? Hañdito zaide. Imam sáb uggwá bóle mosjidor maze ecár ottót tin rakátot salam dile bái. Hor rakátot? Hor rakátot? Fisóttu ar zodi honikka en no hoó de imam sáb ze, nomás tin rakát óiye de no hoó bóle. Tóile itará hañ furai dito giyé de náki nomás foitto giyé de? Ar noóile imam sáb tú tin rakát óiye de, itará tú hoó no foitto né? Lomma diya foitto no de. Doinda tóile kirkiri loitte, ede uggwá bura mikká manúic, ibaye hoódde imam sáb ze nomás tin rakát óiye de. Hoicca fuainde hoódde borabor sair rakát óiye dada. Kiyá? Itará hoódde abba zodi fora fore ar ho minit laibo? Ar 5 minit laibo? 5 minit laibo de añára bol gaza di deri óibo. Ei sab borabor sair rakát óiye. Buraye hoódde tin rakát óiye de beça. Hoicca fuainde hoódde dada sair rakát óiye hoódde. Buraye hoódde tin rakát óiye hoódde. Hoicca fuainde hoódde tin rakát kiyólla óiye de hoó sai tóile, hoódde hoitam né? Hoódde bazi, hoitam né? Buraye hoódde hoitam né? Hoicca fuainde hoódde hoó sai. Hoódde añí nomás foitto ecár ottót ailé, añí sair rakátor maze añár duan sairwanor isab gorí. Duan sairwanor? Ek rakátot ekkán ekkán duanor ki gorí? Ei isab gorí. Sair rakátor maze duan sair ganor ki ói zagói? Isab ói zagói. Aijja añáttu duan tin ganor isab óiye de beça. Ekkánor táki ói. Tóile buzá de hor rakát óiye de. Sibi sabi dóijjera saádde fisóttu hor rakát óiye de. Namato. Tin rakát óiye de. Iín nomás foitto giyé de né, duanor isab goitto giyé de? Uitará bol gazaito giyé de náki nomás foitto giyé de? Óiye né? Éilla nomás foróiya ókkolla mosjide bilak dóri hañdibo né no hañdibo? Hañdibo. Yián nomás foitto honnúa zade óibar né? Añárar manúic hoddún asé de, zunor gór yó no gosér, duan yó no gosér, gattala yó no gosér, éilla manúic hoddún asé. Burari, ore góror maze táile bouwe óurolla buli mobáil sai no farer. Ar óure bouwore ziraito no de. Odi, uggwá cá de sai en hoó. Cá furai gele mottor, odi, uggwá rong fani de sai en hoó. Yar fore ekká duwá bát an sai en hoó. Tin olla bouwe hoódde, "Odo ba, ede ki? Mosjid zogói na." Bou gétgétaiyóre hottún nelai diyé. Namato. Hottún nelai diyé, fakka fakka duan zugiyé, duan na hotte mamu eçé ki? Tuáñlla gaa hoddún moire de, haci haci, kullu kullu. Mosót ikku zogói na. Duan na lorai diyé. Gattala mikká fuain de, saba mikká boiyere baire, antu ke tiyaiyé. Fuain hoddún dá tu sokka gela duna de, dada eçé ki? Ah, dada. E gattalattún durai diyé. Abba de abba, mosjidot giyé, aijjó zuhuror azan no de, aró 1 gonta asé. Ettót imam sábe hoódde, mamu, eçé ki aijjó azanottún zogói? Abazi, zunore góre no gosé, duane no gosé, bazare no gosé, gattalaye no gosé, imam sábe no gosé, une ze nomaz uttí gile nomaz óibo na. Húnde kerát sói goríbo na zana? Alhamdu lillah, Rabbal alamin. Ói, ene nomaz. Ene ela burare mosót lagai di. Ar zodi sokka gela tuán es bera ti amar at firi bai, ere ta zai goi. Mosót e bilak duriya handibo ne no handibo? Etolla sáhaba keram ókkole Rosulor waz fúni haindé né no haindé? Haindé. Mato na bái? Haindé. Waz beci dur asé, aijjó mone raikkó onora. Bái o dosto, sáhaba keram ókkole Rosulor waz fúni haindé né no haindé? Haindé. Itarar dil bodoille né no bodolle? Bodoille. Aijjalóti incállah, aijja gelda hailla re waz óil né? Mato na? Gelda hailla yót waz óil né? Aijja waz óiye né? Tóile gelda hailla loi aijja loi añárar hálot bodola foribo né no bodola foribo? Mesal, gelda hailla añára salad Meksir bol kéla saiyí raitta. Aijja waz fúni baade bol kéla saiyum né ar? Ze? Gelda hailla gúmottu uçílam de 10wá baze. Aijja waz fúni de baade cúndor gorí neçi, azanor fúañti fúañti uçí, imam sábor fúañti nomaz foijjí de óile kolb bodoille né no bodolle? Bodoille. Bodoille. Waz fúni baade zodi ódode, Man U, Chelsea, Liverpool, Sabha, Arsenal, Man City, M City, Al Khulud, Al Hilal, Al Nasseror kelafor bol kéla sai zai zodi tai zai goi faijjí de óile, ódode gúmottu 10wá baze uçí de óile, waz fúni bodoille né? No bodoille. No bodoille, waz fúnile gúm óibo né, no fúnile gúm óibo? Waz no fúnile betor beci óibo. Mato na? Waz no fúnile. Onora ki hoiyó de niki? Bái o dosto ar buzurg, eilla waz no fúnile gúm óibo né, fúnile gúm óibo? No fúnile betor beci óibo. No fúnile betor óibo. Allah añára beggúnore waz fúna mutabek amol goríballa toufik ata formok. Amin. Fariyum na bái? Incállah farim de. Yar fore aiyó, waz hoddúr giyé de? Sáhabai bái hoódde, Rosule añárare ek din nomaz forai baade añárar muntu cúndor gorí boiyére añárare bála gorí ki goijjé? Nomaz waz. Waz goijjé, ze waz fúniyére añárattú ki aigiyói? Dil. Eddur onor fore Rosul sáhaba uggwá hoódde, ya Rosulallah, كأن هذه موعظة مودع فأوصنا. Allahu Akbar. Rosulor ze waz loi sókottú faní aigiyé goi, Rosulor ze waz loi dilor hálot bodoli giyé goi, ettún ammá ki sáhaba uggwá uçí hoódde, ya Rosulallah, aijja one añárare ze waz goijjó, yián onor ahéri waz falla. Ki waz falla? Ahéri waz falla. Allahu Akbar. Añára fottek zonottú mone mone yián hoó foribó náki no hoó foribó ze? Añí ona buzái di, kessú bái ekkená gorí. One zonottú no loré de, tóile añí dui sairor hotá hoité sair de bái. Bái o dosto, Rosulor waz fúni sáhaba ókkole hoódde, ya Rosulallah, yián onor ahéri waz falla, yián onor ahéri waz falla. Yián mesal kessú hoó ze? Aijja añára yiántu waz fúnir, óito fare yián añár ahéri waz, one? Óiye. Mato na ze? Óiye. Añára fúnir dúnolla yó yián ahéri waz óile óit fare, fare no fare? Fare. Etolla añára ze amol goijjóm yiánore fottek zone ahéri buli mone goijjóm, cúru buli mone no goijjóm. Mesal, Allahu Akbar hoi nomazor niyot bañdí diya, mone gorá foribó de yián añár ahéri nomaz, thík né? Thík. Kiyá? Har muhúrt hotó no táiye hoi fari né? No fari. Mato na bái? No fari. Honikka hoi fari né? No fari.